Tassere' anu nginrang angngarruki. Siapa baine angngarruki, manna kaya-kaya, barang nisarei. Tolo, nisare nginrang na paling larro punna nisingara'. Bateko tu singara' na sikamma mamo. Baru panginrang rannu kumi. Tena ji tu nginrang tea nisingara'. Wattunna ero' angngarruki, toloa mani nisingara', angngarru' tompi nampa nasare. Katte paeng ri katte giling ngali-ali. Dia jawab, "Tapi tujuh mari amura kamanya." Tira ri mati na sangi tu bawang. Jadi punna nia' inranna ri majasi kodong saribattang jolo agamata, Ibu Ramla Denggoa, tolong disampaikan kepada ahli keluarganya. Mingka punna ero' ki' injo bantu terakhir kali, nakana Nabia, teaki' tengka batong kabajikan, nakana Nabia, "Khairun nas anfa'uhum linnas." Inne battuna. Nabi sare informasi. Tau kaminang baji' kanne tallasa' ri lino salamaki punna mate, anfa'uhum linnas, intu rupatau ngeranga manfaat matu-matu ri paranna tau. Di antaranya a'matu-matumiki' kanne Bapa' Ibu mange ri keluarganya, termasuk kepada Denggoa ini manakala nia' inranna 20 sampai 50 ribu. Dalam hati Bapa' Ibu, "Sitojenna tu Denggoa nia' inranna ri nakke, tapi manna tena nabayaraki bura'nenna, bainenna, ana'na, kamanakanna, bijanna, saya anggap lunas. Anjo doe' nallea ri nakke kusareangi, saya anggap sidakka, Allata'ala pasallangang barasa." Maka orang yang memaafkan utangnya, terus ri kammaya katte Bapa' Ibu, kimaafki inranna Denggoa. Anne Denggoa rajing sambayang, alhamdulillah, baji' ri keluargana, baji' ri tetanggana, nipantama ri suruga. Sebelum Denggoa nipantama ri suruga karena jagai parentana Allata'ala, ibu, bapa' yang telah memaafkan inranna, ikatte lebih riolo napantama Allata'ala ri suruga, nampa nipantama tong Denggoa. Ada malaikat dan sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, ngapa na Deng Anu pantama suruga nampa Denggoa rajing sambayang?" Nakana, "Ka ia wattunna tallasa' ri lino, ia tau maafka injo inranna, sanggenna tena menjadi masalah." Jari punna bahasa Inggris kan door prize atau surprise? Apa itu door prize? Hadiah. Nah, gula-gula tonji. Punna surprise kejutan ya. Door prize artinya, anne ikatte, Ibu, Bapa' anggappaki door prize, hadiah dari Allah, ikatte lebih riolo napantama ri suruga, nasaba' gara-gara ikatte maafkan inranna anne tu matea sehingga dia bebas masuk surga. Jadi saya ulangi, punna nia' inranna anne tolong disampaikan, tapi alangkah bagusnya kalau kita buka pintu maaf, baik inranna, ucapan, perilakunya, ikatte lebih bagus lagi.